Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ kani, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video borey kaŋ go Nigeria nda Ghana yaŋ no a guna. Iri wane hunkuna video iri du free updating, boro kulu kaŋ go ga browsing da nga unlimited data free. Mate kaŋ cine ni ga te ga goy da ni wane connection, ni ga te ga goy da, ni ga du connection free. Kaŋ mana to ni ma mega daŋ wala binde ni ma nooru daŋ. Inshallah, hunkuna iri kande araŋ se application kaŋ ga ni no daama, kaŋ ni ma du ni ma connecter, ni ga te WhatsApp, YouTube, Facebook, hay day kulu kaŋ day ni bay kaŋ da ni wane simo gonda data ni ga te nd'a. Amma borey kaŋ gonda MTN Nigeria wana boŋ no a ga goy, inshallah. To, iri di hari no kaŋ, zama hari yaŋ no kaŋ i ga kande lokaci kayna ra, i ma bisa, iri di hala lokaco ga bisa, iri ma cabe iri wane ɲa fo siney se ngey mo ma du ga nafa nd'a, inshallah. Borey kaŋ go Ghana haray, ngey bumbo ga hin ka essayer ngey wane MTN simey boŋ, inshallah. Inshallah, kaŋ manci ni kuukandiyaŋ day, sohõ iri ga furo iri wane Google Play Store ra ka cabe araŋ se application kaŋ iri ga goy da. Danga alal misali, mate kaŋ cine araŋ di sohõ ay wo, ay selleero sinda mega. Borey kaŋ go Nigeria no ay ma guna ay wane balance, ay wane MTN balance wo-din ga no i ga bay kaŋ mega si no. Sa. So, araŋ di wala? Da araŋ guna neewo, ay sinda ba mega zero. So, ay connection go tunante, so ay ga koy connecter da application wo. Zama sohõ ba ay furo Play Store ra ya-cine, ay si du ka hayo, zama ay sinda mega. So, ba ay ne ay ma furo a ra, a si feeri ay se mate kaŋ ay ga ba hala ay ma cabe araŋ se application wo. To, inshallah, iri ma di jina. Ok, mashallah, ay gonda mega kayna din ga. So, iri ga furo ka za. Ni ma hantum S, Stark VPN. Stark VPN, latest version, so ni ma rechercher ya-cine. Ma hin suuru. Ok, araŋ di mega si ba se, so ay ga fatta neewo. Ok, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, so nga ne wane, application ne wane. So ay ga ba ay ma connecter da no jina ka araŋ cabe application iri wane Play Store ra. Ok. So, cancel. Ok, da araŋ sintin, araŋ di neewo a sintin ga connecter, so ya-din ga araŋ di message ay bumbo sintin ga ka za ay to ga connecter da. So ya-din ga ay ga furo iri wane Google Play Store ra ka araŋ cabe application. Try. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di application wo ne ya-cine, a ga afficher ni se ya-cine. To, iri wo day za kaŋ iri na télécharger se. Araŋ di application no kaŋ boro million gu nda dake beene no go ga goy da, mate kaŋ cine araŋ go ga di, inshallah. So, iri wo, so iri ga fatta. Inshallah, iri ga application wo lien a gisi araŋ se description wo boŋ. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ di iri na application télécharger, so application wo iri ma ceeci iri wane selleero écran wo boŋ. S S. Ok. Nga ne wane, mate kaŋ cine wo ga di, a ga afficher ni se ya-cine, sohõ ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, sohõ ay wo day za kaŋ ay goy da se. Ma hin suuru. A gonda tallayaŋ. Kala day ni ma hin suuru talley din. Ok, ay wo day za kaŋ ay goy da se, a ga cabe ay se ya-cine, amma ni wo a si cabe ni se ya-cine, mate no ni ga te ga du ga goy da? Ni ga ka neewo nangu kaŋ ni go ga di wo, neewo tombi-tombi ize, jeeri-jeeri ize hinza wo ni ga naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ga di neewo nangu kaŋ i ga cabe ni se update, neewo ni ga naanu update danga mise à jour. Ne ya-cine, ay wo day za kaŋ ay na mise à jour se, sohõ a si ye ka hayo. Sohõ waati kaŋ cine ni na mise à jour wo ga te ka ban, sohõ i ma hin suuru kayna hala a ma bisa. Araŋ di a ga cabe ay se erreur. To, ay wo day za ay na mise à jour wo te se no a ga cabe ay se ya-cine. Hala ba ni ga mise à jour wo te mo, ma tabbatandi kaŋ ni gonda ba MB kaŋ ga to danga 20 cine wala 10 cine ni wane simo ra wo, zama nga no ga ni no daama mo application mise à jour. Waati kaŋ ni na mise à jour, ni ga ka neewo, ni ga di neewo, ni si di MTN wo neewo boŋ. Ni ga furo a ra ya-cine. Sohõ da ni furo a ra ya-cine, ni ga di laabey kaŋ wane go no. Sohõ ni ga ka ganda, da ni go Nigeria, ni ga ka ganda nangu kaŋ ni ga di MTN Unlimited NG. MTN. Ok, sohõ araŋ ga di ne, MTN Unlimited. Ni ga di 2022. Ni ga di ngey boro hinza no, ngey boro hinka no, afo, ihinka. Mate kaŋ cine ni go ga di a. Sohõ ni ma di waŋ kaŋ gonda tombi-tombi ize new wo din, waŋ kaŋ i tajo, ni ga di nangu kaŋ i ga hantum new, tombi-tombi ize hinka fo go a jine. To, wo-din boŋ no ni ga dake ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, za ni to kaŋ dake a boŋ hinne, ni ma ka neewo cire wo kaŋ ni go ga di button wo tunandi wo, ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ma hin suuru kayna, i ga kande ni se talla ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. You short for money? Yes. Give me your phone. Da i kande ni se talla din ya-cine, ni ma ka neewo, ni ma naana ya-cine. Ni ma skip. Mate kaŋ cine ni go ga di, za neewo ni ga di a sintin ka zuru no, ya-din ga ni sintin ka du mega no. Sohõ ni ma te minimize, ni ma si fatta bo, ni ga naanu ne bindo ra ka fatta ya-cine direct. Sohõ iri ma furo, hay kulu kaŋ iri ne iri ga rechercher araŋ ga di, sohõ a ga feeri kaŋ manci nda. Sohõ iri ma furo iri wane YouTube wo ra. Inshallah, video araŋ ga di iri na te waasu-waasu boŋ no. Zama za bi no update no ga ka ay se, to, bi cino ra i mana du a ga ka te hayo. Zama hari no kaŋ lokaci kayna no a ga za, ya-din ga, hala lokaco ga ban, iri mo iri wane ɲa fo siney ma du ka du a ga goy da se no ay kande video. Araŋ ga di video ay mana ba ka ay kande editing ka hayo, screen record day no ay na te ya-din. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wane iri wane YouTube wo, hay kulu go ga goy normal, mate kaŋ cine araŋ go ga di, inshallah. Inshallah mo, da hunkuna ga ci ni wane chaîne wane ra kaayaŋ sintinay, da ni mana naanu i se abonné. Inshallah, da ni mana naanu i se abonné mo, iri ga ŋwaaray ni ga alfa, araŋ ma naanu i se abonné mo, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa ka fo siney se. Ok, ne no i ga ne a se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nangu kaŋ ni mana faham kulu, ni bora ga hin ka ay contacter day limo ra.